Bag-o ko lang kagapon bakal na battery, guba naman ya, dipungklo ya. Lokal guro niya na bakal sa Lazada ya. Kalaka ya. Amo pa nabi gamiton namon sa graduation namon buwas. Bag-o ni ya. Na, ano mo na yan? Ano ba? Nang, naproblema ko ni subong kay guba naman ito, bag-o lang ko bakal kagapon sang kamera. Diin mo na ya bakal aw? Sa Lazada. Ay, original na bala. Buti ko kabalo. Ah, mga relief na da ya, men. Ay, bakal mo. O gani, ay pamangkot ko dabi, nakabakal naman kamo sang bayo naton buwas bala? Ma-graduate ta ba. Nakabakal ako gapon pa. Ha? Nakabakal ako gapon. Oo, du in-order pa lang ina. Order na kamo? Oo, order pa lang. Ay, ano? Nang guba na rin camera ko ya, way ta ka-picture buwas kay sina. Ay, ano? Pila ito? Nang pakitaan ko karon, na ma-order ko liwat. Cellphone, pwede man na guro. Nang madali ta buwas. Di. Diin ta makitanay buwas ya? Dito lang guro sa eskwelahan na guro? Sa gate. Eskwelahan. Sa gate lang guro. Oo. Kay si Mama dabi na siya ang maupod sa akon. Sa imo, sino maupod simo ya? Si Papa. Si Papa mo. Ikaw ya? Ah, mga beshie ko lang guro to. Mga beshie ko. Ah, mayo man. Mayo. Ah, ano, mayo man sini ya? O, ya, ihaboy ko lang ni guro. Di ba naman kayo? Pwede pa pala makayo guro. Ha? Pwede pa man na makayo guro. Ah, try ko pakayo, ah. Nang makita na lang ta buwas sa eskwelahan. Oo. Ah, sige, sige. Hulat ko pa mga bakla ko sa gate. Ha? Hulat ko mga bakla ko sa gate. Para ano? Eh, sila matakod sang akon nga ribbon. Ah, sila matakod. Para daw. Ah, sige, sige, salamat gid. Congrats sa aton kay ma-graduate na ta. Makabulig kita sa ginikanan naton, ano? Basi ikaw, isa, isa ta man ang ginhimo sa aton sa ginikanan na pag-obra. Dapat ma-appreciate gid nila na aton ginakabudlayan sa eskwelahan, kag ila gin pabudlayan. Nang dapat mabalyo ta gid sang tunay na pag, ano ba? Ay, mabayluan mo na pagsikap. Ha? Ubos naman. Ay, sige, salamat. Kita na ito, boss. Kita na kita buwas, ha? Sa eskwelahan lang. Ah, sige. Ay, ano, ano, ano? Alam, sige, sige. Ta na, pre. 2 hours later. Nero Duron, congratulations. Aldrich Riben, congratulations. Michael Angelo Castroverde, congratulations. Ashley Duron, congratulations. Ashera Bernal, congratulations. Micaela Castroverde Talangan Labrador, congratulations. Best in English, congratulations. Best in Math, congratulations. Best in Science, congratulations. Best in Filipino, congratulations. Best in PE, congratulations. Best in Palahubog, congratulations. Best in Parasigarilyo, congratulations. Best in Pulutan, congratulations. Best in Palainom, Nagsuka, congratulations. Best in Gin, congratulations. Best in Lapad, congratulations. Best in Beer, congratulations. Best in Red Horse, congratulations. Best in Makipulutan again, congratulations. Best in Lapad, congratulations. Best in Performance, congratulations. Thank you very much. Aldrich Reben, congratulations. Best in Filipino, congratulations. Best in Math, congratulations. Best in English, congratulations. Best in Science, congratulations. Best in PE, congratulations. Best in Palainom, congratulations. Best in Alfonso, congratulations. Best in Makipulutan, congratulations. Best in Performance, congratulations. Best in Magahod, congratulations. Best in Red Horse, congratulations. Best in Beer, congratulations. Best in Lapad, congratulations. Best in Makipulutan na Diyos, congratulations. Best in Makipulutan again, congratulations. Best in Parasigarilyo, congratulations. Congrats, Aldrich Ruben. Mabuhay. Michael Angelo Castroverde, congratulations. Best in Math, congratulations. Best in Filipino, congratulations. Best in English, congratulations. Best in Science, congratulations. Best in Mathematics, congratulations. Best in Palahubog, congratulations. Best in Alfonso, congratulations. Best in Makipulutan, congratulations. Best in Red Horse, congratulations. Best in Mapagmamahal, congratulations. Best in Beer, congratulations. Best in Lapad, congratulations. Best in Makidiyos sa Inuman, congratulations. Best in Makipulutan again. Best in Parasigarilyo sa Inuman, congratulations, Michael, mabuhay. Ashley Duron, congratulations. Best in Math, congratulations. Best in English, congratulations. Best in Science, congratulations. Best in Performance, congratulations. Best in Mathematics, congratulations. Best in Palahubog, congratulations. Best in Makipulutan, congratulations. Best in Alfonso, congratulations. Best in Red Horse, congratulations. Best in Beer, congratulations. Best in Makidiyos sa Inuman, congratulations. Best in Makipulutan again, congratulations. Best in Lapad, congratulations. Best in Parasigarilyo sa Inuman, congratulations. Thank you. Mabuhay. Padayon lang sa pag-unlad. Ashera Bernal, congratulations, mabuhay. Best in English, congratulations. Best in Math, congratulations. Best in Filipino, congratulations. Best in Performance, Best in Araling Panglipunan, congratulations. Best in Palahubog, congratulations. Best in Makipulutan, congratulations. Best in Alfonso, congratulations. Best in Beer, congratulations. Best in Makidiyos sa Inuman, congratulations. Best in Lapad, congratulations. Best in Pasigarilyos, congratulations. Best in Makipulutan, congratulations. Mabuhay. Micaela Castroverde Talangan Labrador, congratulations. Best in Filipino, congratulations. Best in Math, congratulations. Best in English, congratulations. Best in Performance, congratulations. Best in Mahugod, congratulations. Best in Palainom, congratulations. Best in Makipulutan sa Inuman, congratulations. Best in Alfonso, congratulations. Best in Makidiyos sa Inuman, congratulations. Best in Red Horse, congratulations. Best in Lapad, congratulations. Best in Makipulutan again, congratulations. Best in Beer, congratulations. Best in Parasigarilyo sa Inuman, congratulations, mabuhay. Padayon lang sa pagpangarap naton.